Kailangan tayo buhok na bubujur. Para bubudok. Kamu. Nah, hang iru Tuhan menyatakan diri ni 100 persen Tuhan dan menyatakan diri ni 100 persen manusia. Hanye naundang ma perkawinan adat hang Kana, Yesus hadir. Balalu here kagalisan anggur, hang iru hanye ngulah ranu jari anggur, kan Tuhan sabujur. Hie tau ngulah mujizat kairu selain teka Alatala. Jadi amun takam nguut iti, ina puang jadi masalah. Keramaan nguut iti mengandung vitamin M, tau mamparapui. Iya, iya. Iya, iya. Aku, biko de aku ngene isa manuk kate, anu iti. Hanye pokok harus hanye mengenal anakku yaru. Awe hengau nen pengah pendamping ni. Duku. Awe Duku ni. Aku bujur pun ina ampuan musim hanye. Daya ngaran anak amah ni iti kan. Aru ulun tarusak engka-engka marawan lama. Ineh ni ulun sanggup ngaran ni iru Duku. Lahir pas musim ruku zaman dia. Belum lah duku. Ineh ni ngidam wua ruku. Awe Duku runin. Suka-suka sila nuhun ya. Mamancok ko dua kali inum ke bana-bana ini. Kita ini suka-suka dalam dunia tidak hidup dua kali. Tapi sekitar 200 meter lagi, catatnya lagi. Demi sadak, are ganas lagi tekaunian, are, ada mahi bapak banget-banget, anu, mate demi cerek beras. Aku pirik wadai nu, are mahi wadai lagi. Pirik lah inun sa naan, pedak karena nu. Kan pates langsung nge banai ru. Rupa ni daya bakwan tapedak pates patanan sasah ni kan. Taruh Allah sakakan marau. Marau. Iru lawah kisahku ma naun. Sidak naun main-main. Perjuangan nginsai ya, weh, Ren. Lawah-lawah aku nginsai. Aku teka umur 9 taun aku nginsai, lebih 40 taun aku nginsai. Jadi, ngekan Iwurung Jue lagi. Puang daya tamam, udah sakit. Tapi aku naan pihak wawei runin. Akhirni upu, sesiti awe, ada wawei. Iru pada aku nini, aku takam sameh karasa, aku puang ampe nyabar berita, nyabarkan inun ina naun, iru mute iru, taru ku rasa, ku tutur, lagi sama mama marurui, iru, mama-mama, kuta, keluarga, tuari, segala tau, ya hanye narangankan keluarga, apa boleh buat. Rajaki ini. Ini, sama. Ngitar pangamudi-mudi, ngitar panaluan mantuk. Ngitar pangamudi, lading asa ngitar panaluan masede. Lanjut. Anu, ineh. Anu, Indre. Iya. Iru anak palakana ineh ni pada. Anu iru seperti kaya narangan na iti. Ya, ineh anu, ru. Ini Delin. Delin ru keturunan Cina. De ru Inggris sa, Delin. Lin ru Cina. Berarti here ru Lin Cina. Takam Maanyan angga. Maaf lah, teka here Dayak Ngaju. Nah, here Taboyan. Kalau amun here Taboyan, iru asli ulun keturunan Inggris. Daya here ngel pakai D, D dari bapader. Ini naan pakai D. Nah, dari sadang D ya, here. Tapi amun takam Maanyan andri Dusun niru, iru keturunan Cina. Biar aku nama intek, dede bulat, masa miti, anggapku memang asli Cina. Coba nengger kai bahasa. Dami iru rikut rarah regalis wan, iru bahasa Cina inun iru? Ling sai. Akar naik pohon, bahasa Indonesia ni. Ini dami wakai, anu, wakai. Iru kayu sa tetek ujung-ujung niru. Dami hanye balarut, dami anrau ranu lalem. Inun bahasa Cina ni? Wa tang. Kayu sa, iyu, pakai ngulah pakakatek, nu? Kawan lagi kami kawan ia, ngulah kan pakakatek. Kan lero, amun kakang. Dusun inun, ya, kayu. Jadi, iru anggap lah Cina lah, aku si. Jadi ina kalau kami na permisi mudi dulu ni, daya naan iti here teka kampung Lawangan dan mantir ni pakai bahasa Taboyan. Memang aku lah, awe mantir. Awe mantir. Rayo hengau kami pakai. Kakah, tata, kawan matueh, hedor badiat. Takam lagi kawan ia, hawi gawe iti. Jadi ineh amah, tutu mama. Tawari wanga. Sa naan hawi pada kariwe iti. Artini baik teka pihak wawei maupun teka pihak upu. Kami masih ngantuh terima kasih. Daya kesempatan nanyu ma kami teka kru Sanggar Budaya Ranu Mareh teka Mabuan. Kayak pada akhirnya ku ngantuh terima kasih ma bos kuti. Jaga kami na rueh na tete. Gampang, gampang soal ni, sa penting intai. Iya. Jadi atas ina lah kami ngantuh terima kasih dukungan dari keluarga masih menahan ma kami. Jadi untuk itu kami amun mempergunakan waktu sanaan, tapi mun kami ngatur waktu upok. Jadi atas ina artini kami mencoba, tuan kami mencoba, kami laku dukungan teka ina matueh mama tau rewanga, kon nakaket die nuk rasa die, huang pelaksanaan ini pertama paner jampa puang menenturungan huang atei naun, die tak. Maya, amun sa kayun takan, parehe munai deh. Amun sanang alih singa riak wadian, wadian bujur. Hak lima. Lanzakan tipis-tipis, daerah-daerah dulu. Ini jangan dari lumiang tuh. Nganrei lah. Tulit na ulian aruhnan kami naun yang rengei, kulian melatih banyak. Iya, ita rengei tren kunci yang peran rencana erek ente hawi kami kalah yang nilai tajir jaringan anak uleng ngutar tamai. Hampe le urai amiti. Artini kami masuk huang lewu. Hal tuga kami, mangoriat, kanggo bali parung, mangodedet, kanguncian dalam iru hampe huang lewu kami. Kalau tara jajak kubulian, tara pinak kubulanut, jajak kami karpet, lalu ulak lampit di lumiang keluaran, hari tinak diatakan patau ngulak karpet. Jadi, anu, jadi ina kami nanang kahingan na tunti kami. Awe, kami nunti, ma here panabuhot na ini, na perintah, teka here pihak. Artinya, daripada mamantiran tanah tatoro mau kadang haji iru. Ulun sa negei dasing penimbang gantang penakaran. Jadi kami kinahan laku inri, hari ini ma kedua belah pihak. Baik teka pihak upu maupun teka wawei, silakan minri, maupun rama. Takam langsung perkenalan, deh rama wau hawi kini kuari. Ada, ada, ada mundur dulu nih. Ini dedet ni anak. Cok, anu kurungut. Andai lah, itinan balasan. Hu, itinan balasan. Aru ai wau manjari tumbuk. Ini banyak perasaan nih. Bagi kami hairu Ma'anyan, tapi iru Kadusunan. Musik, iru mutai ke sini ya. Aku ngurungut mina dedet. Kalau kalian Ngaju nih. Ayo. Aku telu kali ngurungut ya. Ini terakhir. Amun ulun itu, panjang apa kaya daya kayu, daya beton, daya lama. Malah sa nyehot anu tamat jadi pagawai sa malah sawaya itati tamam dedet ni. Ina dedet ni. Jadi pirang bola langit tanya. Teman tiga teman curiga jalan terus. Dami anu yang berpirang bola langit tanya. Dami yang biru dami pula sinyal lalu chatting terus ya. Jadi hanye na artini inilah mantan pacarku. Amun hanye na memang Dusun asli, iru dami aku sampai pulau iru tete belokan iru nien. Sa haut lawah pang kadinung lewu muneng iru lewu here. Wah makan iru. Nah artini ulun here saring sarap. Nah, kalau mau here erek kasihan ku tadi dami aroma ayu, uang minum garam nih. Mamalungai pasti ma amalem iru. Jadi irulah sampai suah aku nanam ni dime kali amalem leru mutu yo. Kana tabe, amun aku na ina yang jana. Daya mahi ari pahanrian uneng ku pajar lagi. Tapi aku asal yang penting labi 30 tahun na ku nginsai ane 40 tahun nginsai na pang daya tamam daya usaha sakit. Tapi aku naan prinsip wainun maka pang mahi biar bilang tiap anrau aku nginsai. Aku asal naan 3 M huang hidupku na. Ai aku pang sombong asal naan 3 M, tapi puang sa duit amun sa naan naun 3 miliar. Menerima, menikmati dan mensyukuri. Kare biar butit ada yang penting iyuh duit. Nih. Jadi itulah kami laku ampun maaf. Sa pakai ngantara Wurung Jue pada malam iti, iti ulutnya. Au rasa siro ni anak rariu. Amun siti iti keluarga takam pada ulun takam Ma'anyan. Iti wa akinan daya ku ulun teka Sababilah hairu. Halus-halus iri dinung putronan, halus-halus kala iti karasa nu. Iri keluarga iti anak kie peran mula telu ngaran amah ni, ngaran ineh ni. Ngaran ineh ni. Pakarasa ngaran ineh ni ru bahaya. Ada piaro ayo. Halus-halus iri walu. Ya. Amun siti iti ni pangadede iti. Daya aru isa. Aru ada piaro ayo. Depi ngaran ni Ratnasari, anak sa paling buntu iru anak ini. Amun sina akhiran kepada Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayah. Ina muslim ulun Bandung ineh ni. Amah ni ulun Dusun Maanyan. Ada piaru ayo inka. Walu. Hanye ngiyu uang saku pakai minyak ni mudi kuliah ma Palangka Raya. Amun sa iti, iti ulun Batak, hie marga nama jo lagi. Oh, ya, harus ni main watinjak. Tapi ina turunan pulau Muru Duyuk. Rasa naun iti. Jadi ina pulau re, hanye ina teka Muru yaru, ada piaru, hanye ngarani Rotua. Tapi ina aku pulau re Batak kabuntuk ke ini kawin ulun Batak, makanya aku rasa kawin ulun Batak ru anggap ku kawin marga tulat jua. Bayang nu, here Batak ru pasti turunan Maanyan. Rengei naun lagu here, bahasa here. Aku hairu, aku mau mendidik here ru, iru sameh anri takam. Berarti here ru Maanyan. Alu siau, alu urukan, alu ya takam. Siau urukan cilak. Berarti sameh. Jadi ulun Batak lo. Jadi iru here ru mau isa. Hanye ina ulun Batak isa marga anri aku. Daya hanye ina Sitinjak, aku na Purba, papura Batak. Jadi, ulun Batak kabutuk, rata-rata wabulau ku. Bujur. Mahi sini inun, rata-rata wabulau ku, here Batak kabutuk. Daya inun, daya here nyamelum antahu, aku nyamelum antahu, antahu ku wawei, antahu here nyasah muneng ku, kawin anri antahu ku, jadi ku anggap bulau ku here ampun antahu. Nah, iti, itu dedeh sa iti. Lain baju ni, baju ni. Iti ina turunan tuhi ni, ina teka anu yaru. Ina naman ang pakarasa iri pulau keluarga takam. Ina teka Ipu Mea. Umpul. Iye karasa ulute Maanyan hampe matei patau. Bahasa anu datu ni iti hi Deran. Iru ngaran hingka Ipu Mea, Deran. Tetapi teka tuhi kakah ni iti sa tuhi ni. Iru, iru ulun Dusun asli. Rasa naun halabi iru, iru hati-hati. Naun mun niu nang muda, lain mutuk iru tatau sendiri secara halus. Iru ngaran kakah ni, iti pelawari perarapak karasa. Hira sabi miati. Ngaran kakah ni Kekek. Ada piaru aja. Walu. Nah, amun sa iti, ina terusan, ina turunan Cina. Memang asli ina turunan Cina. Ulun Madara tuhi ni, Maanyan. Tapi here ina kan Dusun, muneng hang Kalahien kadusunan, tapi here ina Cina. Iti ngaran nu hie? Yuyu. Tata ni sedang nginsai ari, aruh hang STT Banjarmasin calon pendeta. Jadi ina, ina kami mudik nginsai. Ina sa iti ngaran ni Yuyu. Jadi here ina Yuyu, ngaran kakah ni ru rasa naun. Asli ngaran Cina Kung Ke. Kung adalah kekuatan. Ke ru ke, berarti kami here ina nginsai pakai kekuatan ke. Ada biar lain. Walu. Apalagi sa iti, ina gak basukur, aku naan rahmat Tuhan, tawanya nak, bagi saya hamatane. Daya inun, ngaran amah ni Tangkalasa. Pulau anak kan setua kan meraga, sedangkan jago gitu yang main misi. Jadi ina ngaran ni Desti, hadap yaru anyo. Walu. Rata-rata walu. Amun sa yaru onena, iru maju satu-satu mutar. Ina, ineh ni naan, iru Rariu ngaran ineh ni. Dami lagi halus ru penungkau ineh ni ru. Maka dor na Rariu, here tarus. Iru awe ineh Riu, ineh Riu. Nah, iya. Sa yaru, iru ulun Ba, naik teka Taliu, ulun Jawa tuhi ni. Aku ora iso ngomong Jawa, berkapek dulu, polo tampar di muha. Kampung pakai watu limo, ya ora ngerti proyo. Karena nama kamu Paldo. Jare anakku Joko. Kalau sa iti maju, ina asli Dusun Maanyan. Ina memang uka Ritori. Anak Untun, urusan dami naun urusan kawin kalaiti lancak penyonojung amah ni. Pakai ngulah kartu keluarga, catatan sipil, here kerta amah ni ru hang Dukcapil. Ineh ni memang Maanyan, teka awe ineh mah asli. Belum bagus. Apa karasa kelahiran ini? Teka Barito Timur. Oh. Amun sa iru maju ri. Ari, Sintanu ina, teka Bamuluk wa aken ku. Ina asli Bamuluk anak Liswanto. Here Liswanto. Ada piaru upu murun. Maju, inilah teman kami yang tidak asing lagi seperti rangkai. Adiau. Hanye itu terkenal. Banyak kais ni. Hanye ina teka awe? Teka Kalahien. Hie ngaran amah nu? Hie ngaran kakah nu? Oh, mandai. Dami here ina pula musik. Dami suak palengan musik ni kan. Ngaran amah ni kan Dungde. Dungde. Hero Dungde, anak Dungde, tapi ngaran kakah ni na Baterai. Dami suak puang tau malengan musik. Ada piaru wae. Penerangan. Akai. Malah sebelum memperkenal itu pihak alek. Ina ina eau. Galar here ini. Ayah ini payung ini bukan dari pemimpin. Apa jadi yang galar? Sabuai ulu. Amun kiba kami, hati hanye ina senantara wena hanye sa. Ada ni munsul bagai, na paksa kenal, jasa ni, apa kau tu, entah hiru, apa tu hiru percintaan, model ni. Paksa kenal dulu. Celine. Santo. Kaya ketukan ni aku pagkau sa, bukan na ni. Sa kadik ni, pagkau sa garang lengkau. Itu nga, itu nga sa barat. Sa tajanan na. Jadi, amun aku minung ina, memang kamang guduk jantuh, amun kudu ku minung lagi. Adi, hawak ku anak kahit ku. Cuma minung ku. Guru-guru ni, guru-guru nu. Beda-beda. Jadi sa bakuna. Na, sekali lagi, beda ni. Arti ni huang sa kuminulak memang hanyu bungas sekali, model ni. Ekat aku harap kira aku mengau, salah muka sebenarnya na sa tau. Sa belakang, wage, hanye ekat pun kare. Bukit kau yang bagi umur ni. Bukit hitungan ni, huang sa kumentu lain. Uat hitungan ni dulu ni. Ari, yang lain minta sama WA, aku menyarah. Ayo, awe itu ina, uras na. Ayo de, tapi anak ni, bah, penarama kiai. Kami nang uling kami ngarat hilan de, mulai penanak, antara gembur rumbak, bang katik wawei rama. Bah. Mana dede. Dami kadang, bos. Dami sayangnya, bos. Yun. Dami kadang aut aku duit, bos. Mulai keluar duit, terasa. Dami kadang aut kurang, keluar, atau jatuh dari hirup, ngarang hilang deh. Dami kadang keluar lagi, habis lagi dia, bos. Tetap naik. Dami kadang aut urut, turun. Awas, ada lagi, ini rama, anak lu duit, ya. Tetap. Terima kasih lah, tuh. Terima kasih, hanyu nyerang ma aku. Kalau kenalan, hanyu ni, dia kenalan, bukan asli. Cici Cahyati. Cici Cahyati. Denny Purwanto. Akai. Rezeki ku malem iti. Ayo taruh dulu itu. Ayo ka taruh amahan. Nah, kalau aku bakal taruh awe iti, aku bakal taruh amahan. Aku taruh amahan, biar nyamu pagkataruh amahan, sa nung ita, upu amahan ku. Nah. Jadi iti, ayo, aku nyarah, ayo, ma here, kaliuro. Jadi orang Jawa aku ini. Rezeki itu malam ini. Aku bantu dulu. Tapi, hai. Selamat bertemu. Bagaimana membeli celana, membeli celana di pasar kota? Bagaimana aku tidak terpesona melihat Tina yang cantik jelita ini? Hilang ni nikah bulang kaya tapi kemperakak. Ikan nila enak rasanya, tak kalah dengan ikan selai. Ada yang minta nomor ponselnya, agar lancar urusan dengan kai yang ada awaknya nih. Tapi kita dua kenalan dulu. Amun lakian itu bisa kenalan, masa aku nggak bisa? Siapa namanya? Cici. Kenalan. Kalau kamu Cici, aku Pengewar. Tahu Pengewar? Pangeran Warik. Ini pegang amplop tuh, di situ ada nomor HP. Bisa aja nanti kita dua main WA-WA-an. Tapi aku ada lagu spesial kesannya nih. Musik, jogetlah. Biar semua orang melihat bahwa kita tuh saling mencintai. Sakit ku na, hai itu, terbarui. Bukan ada tak tahu gagal. Yang sulit itu bukan tidak, sa mau di perlawanan. Hai itu nga ni. Dami ku ninung ina, hai itu nga ni. Memang bungas, puang ku tau. Itu nga, kala ya mang inanen, puang kurang, umur sekian situ. Cuma itu ninung hanye, ani ku. Itu nga ni, itu nga ni ninung ku. Puang kita ku, puang atu, ni hanye nau. Ani, ku kayu nga, itu nga ni. Ikaw ku niya lang, itu nga, oke. Kaya niya lang tayu itu. Ani, kayu ai. Amang hayay, amang hanyu sa pangumbak. Kumbak. Aku juga hanyu kumbak anakku. Dadah, ojek itu. Buka masker dulu. Minta aku tahu minum kecantikan. Aku kai ngarayu. Pamalu imung panglapa. Hujan labat mencari kamus, ini kada mencari lawat, dan melihat badan halus, selera 117. Budi balewu, anu matei wawa naman. Hanyu ina, pare. Ada tapi harap pandangan mate ini. Hanyu ri butuh pembuhu. Ale ini aku pambuhu ini saya pakai upik. Iwak karing sambal acan. Iwak karing sambal acan, dibuati lawan dengan lembut. Baik kamu lawan aku dapat gitapan daripada lawan inya nang kaya badut. Ada ninung ya, ada ninung aku, ai. Kalau mau menanam tebu, tanamlah di dekat pohon duku. Kalau kamu cinta padaku, katakan saja I love you. Enggak. Upang. Kalau panalayan aku, ya. Aku mau urusan ni ati ai. Tahi, anu telet ni die. Anu, wala kami sa madadang barutang. Hie ngaran? Oh, Pina. Pina. Thank you. Inun ngaran upu, murang berubah-ubah? Ayu, Yung Pina. Ang gawi, anu muni? Oh, tabak yaru jua. Jadi ina hanyu inan panganyuan ada apa kayak ungkapan kami. Ni iru naan kata tere wuang iti. Ini aku ina catat pun nomor HP ku iti. 0852 itu awal dari nomor HP anak. Kalau Pina malu bertatap muka lebih baik kita ketemu di dunia maya. Ere, ina dekat naun kita taruh Facebook. Saya. Iru ada maninung amplop ni, dinung iti. Nah, jadi iru lah amplop iru artini nah mangandung makna iru doa mah. Semoga segala sesuatu dalam usaha dan rencana nu sukses iru. Tapi iru hanyu ada, hanyu ina aku puang memperhatikan hanyu. Jadi ina hanyu aku puang memperhatikan hanyu ketahuan dan hanyu menganggap aku na inun. Seolah-olah aku naan lain. Jadi seolah aku na inun masih main aku. Kami ya, aku budi. Kemudian ya, aku gini, ya, merawat kayak itu. Aku takut dengan jingkrak, lebaran itu. Ada ini apa pilak. Jadi kayak itu takam menyanyi malam debat. Pendeta-pendeta ru puang lagi aku nerau kan hamba Tuhan, keau iru hamba Tuhan. Dah seorang hamba tidak mengetahui apa yang diinginkan oleh bapaknya. Jadi oleh karena iru aku keau menanya pendeta ru atau sa nerau antuh gembala. Daya gembala itu hanye kataru rumput yang hijau, pada menggembalakan takam. Apalagi malem iti takam saling mengasihi, mengasihi kasih yang sangat luar biasa. Dan ina selamat Natal taun wau, Natal hang atei takam tatap. Dadanya pakai itu kira nomor HP ku naan, timur die sebab pira si kalawit tahu lah joget malam ini keren. Jadi aku belum ngampuni. Anak paman itulah kursus pakai sepeda kada baboncengan. Jangan ikam aku lawan kawanku nih kurus-kurus ini. Lihat ini yang Om Ute. Urung jual sini agak ini. Jadi ini cocok kalau. Amun hanyu cocok. Amun hanyu ngewi hanye, berarti hanyu uma program ulun teka pemerintahan ngaku KB. Jadi takam ada aku bahal eau, ada ina naun hai dami takam rupa KB iru identik dengan alat kontrasepsi. Sebenarnya ba-KB iru keinginan pemerintah takam ru, malain takam pacaran harus sesuai dengan rencana. Pertama rencana hi naun rueh, ada seruang yaru. Karueh lagi rencana sesuai rencana hi ineh amah, terlebih Tuhan. Makanya awal rencana ina hampe kai uma masa diti kalau lain iru daya sesuai yang ada rencana naun dan Tuhan juga. Keki ini kisahnya amun hanyu ngewi hanye. Pas bujur amun hanyu ngewi hanye. Awe lagi upload ke yoi. Awe. Nah, amun hanyu ngewiti hanye, hala puang mun madarangan. Daya ulun andrau iti taman na kumadat. Kauni rasuk kuat, taman na ma adat, tanda bayar ada calon dulu. Kauni pada artini paneguhan dan pambarkatan nikah sah secara agama. Udi iru re, kaya wulan akan datang, hanyu udi iru kan, bahwa hanyu kumpul. Iyuh lah. Artini, inun na atei nu. Dan here kumpul 2-3 bulan, pandemi ini bulan, bahkan hang taun akan datang, darangan nu tiba maya untuk hanyu, bangsa batapa nu kita pakai buah aku. Bisa ku ninung, ini kan tapi amam taberekni ku ninung. Ku ninung karueh, amam taberekni ina. Berarti ku ninung matueh dalam pangalaman. Artini iru. Berarti sa ku ninung-ninung, memang amun kaya umang ninanen, amang sa abaw rin, memang aku. Cuma kami sa ku ninung-ninung, memang pangalaman pang barakni iru. Kero, anu, barakni iru. Yan, ku itu ni itu. Ai, hanye patui ba ngarati, pasti entu ngarati modelni. Jadi, ku ninung-ninung ina, memang cocok, Pak. Cocok jadi tukang urut ajar kami. Hitungan, ngalut tau urut, tapi ngalut tau urut, ada ngalut tau urut sa puang maeh, ngalut tau urut sa maeh, maksudni. Iya lah, yang kataku abe, sa digar jauh naan. Tapi sa jauh naan, aku puang tau, puang ikut sura di sadi. Ada jadi salut-alut urut sa puang maeh. Hanya kira ku tuu, puang nagawe, puang ngajar, pasti urut ajar sa maeh maka boleh dengan ku. Terima kasih. Jadi, Abang Kero, ini cocok jadi ini, Abang Kero. Jadi, terima kasih. Salom. Salom. Salaman, kata aku. Kero iti, anu, makanya mulut ihip nu ramah halus. Daya inun, teka lagi halus, ada dormantok ihip. Kira-kira. Nah, jadi iti, ina ami here. Dan ada yang ini di amplop saya, tapi kena mungkin. Iya adalah pertama sebagai ungkapan terima kasih, karueh sebagai arti turus saksi. Jadi atas iti, hayu ada manu ya, ada anu, ini amplop ini miliki. Ini, kalau iya adalah sebagai doa oleh ke pihak keluarga, teka naun keluarga lah kedua belah pihak sebagai pertama ungkapan terima kasih, karueh doa. Naun puang kaiyuh membalas budi baik here, hampe nalap ma yati, daya inun, daya hanye hampe hakun matarik ma yati, serta ami sangat hampe mensukseskan acara iti. Jadi, iru ekat doa kami gin, puang kaiyuh nganyu inun-inun. Dan iyuh kami inun nganyu. Ekat maka amun kami nerau elok bukan dimintai. Iyuh menyukerta. Jadi, itu gitu. Aku ti ekat doa. Sama para rasul ke, amas perak, pokoknya ekat doa. Semoga Tuhan penuh berkat akan membalas budi baikmu. Semoga wuang inun segala usaha dan pekerjaan dan arti anak buah, wuang tukui anak kumpul, lalu sama na berkat oleh Tuhan. Terima kasih. Ina hengau kami, aku nerau, inilah dia teman kami yang tidak asing lagi, sama-sama pakai kacamata. Nah, inilah dia. Afgan. Rame-rame. Ina, ya hawi ineh ngaran dueh nu. Nah, amun ina dueh nu. Ati amah dueh nu. Jadi kaya ngantang takam hinang. Aku hobi ku nyandangni, anu yang kairu ini. Ya, ya. Patut dari ini. Are lah, aku mau patut lah. Ini aja lah. Oh, ini keluarga saya. Ya, dia urusan kamu. Ya, begitu, dari sini. Are ba, aku bapantun dulu ni lah. Dulu kaiti ya pantunni lah. Burung gelatik amat menarik, terbang hinggap di kayu yang banyak ranting. Pada malam hari ini, saya sangat merasa beruntung bertemu adindaku ini yang sangat cantik dan tidak kalah cantiknya dengan si Ayu Ting Ting. Mereka sabujur ada pancat di atas meja. Aku melihat mereka berdua ini sangat cocok karena sama-sama pakai kacamata. Aduh, siapa? Aduh. Amuk melihat. Kita lagi lah. Pura-pura tajam ka banyu. Nah. Ada. Ini, nah, oke. Pura-pura tajam ka banyu, anak muda cuman melihat saja. Seandainya kakandamu ini mati dahulu, tetap nanti kau adinda di pintu surga. Mudah. Sa sabujurni lah, naun katuluhan kira ku emah makun puang narima. Daya inun, artini hanye na kawal waktu sameh rumis sadi, meneng hatok taneh ihat. Kawal sameh rumis, mahi kenal mengenali, artini istilah cinta mencintai. Bawit taka unu. Daya iya kawal iru sa kawal. Pariket, ente kiru taruh minta kunya, hanya itu. Berikut mata iya. Iya, iya. Sulit ngomong ini. Iya, iya. Ada apa lengkap ngomong itu? Ari. Balalu maingkawan ngarak ni. Ngarak malah maingkawan hala ingatku. Ngaran ni Mawar. Yai, Mawar melaki, an are. Bujur, yai. Yai. Dua aru wadian gua aku agak ni. Kau kira wadian. Ya, lawah puang panalu. Artinya andri kawan anak Sungai Rumis. Tapi ya, panalu ai. Daya pisah lawah yang cukup ihat tadi. Daya aku pariket ulah betah ihat iru. Celaka kalau pada sekolah. Jadi hari ini. Dapat panalu mereka pernah enak. Nah, hari ini aku belum permisi banyak lah. Kalau aja kok panalu. Mawar, maafin Afgan ya. Kalangit na kami ni Ricky. Huwag ka kansado. Jadi, here na itu mangkuhakan pacaran, tapi nyanyi here lagi, muneng hang tumpuk iri, dan here lagi, lagu here minta lagi tadi, iru lagu jomblo, here sangat terkenal. Wah, kata ada bilang terungkap here. Jadi, lagu ini pun ikut bernyanyi. Lagu ini ama sawawi, ini ama sopo mili, gitu. Keluarga lain. Ayo, ayo, ayo. Ikut juga rombongan. Jangankan dapat bermesraan, pegang tangan cara kesempatan. Pakai acara makan-makan, gaji darurat. Janji mau nonton lagi, akhirnya bukan di sini. Sambil bernyanyi-nyanyi asik, senang asik, kodok pun ikut bernyanyi. Terima kasih. Are, aku lagi ngatet. Sebenarnya anak, ku tau aku ngatet hanyu na. Kami kuninung jagat iya hang Sungai Rumis. Tamam bujur. Magin tiba metu na, magin tamam bingung ku. Iya, ya. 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 Aku ngatet. Oh, lo, ya. Tanam kencur di kaki gunung, tanam melati di tepi lembah. Biarpun bumi hancur, langit gunung, janji kita berdua jangan dirubah. Ma kami pada malam ini, amun kunan tau wurung taranina ina lain ni. Daya inun aku ngulah ni aku iwara ina nantara, hanya kan manu jaga bagalar wurung siu. Ina pulitik. Ina kita rasa. Jadi, ayo dong jadi kubu. Ada tepu dia butit kabat. Ini aku baru kaya nguli ku satiru. Kuno hanya salah itu. Inun ku iya pepeda. Cuma inun sa limut itu loh. Hanyu jua. Hanyu pepeda inun ku. Kaya tamam perjuanganku. Teka hitungan ni iru. Wulu ni le bakurap pe amau. Pakai niru na bere hitungan ni iru. Nampan tau hitungan ipanapi. Wah, sa si panapi nun, ai ipanapi. Supaya hang yina, hitungan ampe hang yina. Ini kuminung iti. Tamam, kuhitung-hitung ku perjuangan. Perhitungan ni mai, 15 na, hingka wulan 11 2018, ya. Iti wulan 2 2020, berarti awah tu wulan ni iru. Aku ekat ni, hitungan ni iru, hingka jaletet ampe ku jauh, ku sa puang penyesalan. Ibarat eau kakahku sadi, biar garis ku penyanginin, puang malu asalan percintaan. Jadi, kira aku, aku ninung hingka segi wulu ampe jenis ni, puang kubida, memang hanya antara aku hingka yari ampe taati. Terima kasih. Mindri, ya, mendampingi anak saya masing-masing. Dorong ujung. Ini amah ni betul itu. Nah, ini pun berita. Jadi sama yang pamulung, ya. Jadi di aku tinggal nunti daya ina naan kalabihan. Wurung iti ngatudi hang kakau kayu sanam iti. Ende kami diati, eau dia hanye. Huang naan ragu-ragu, rengei takam turus wali pamatang asbah, pada mamantiran terasa turun makanan haji. Rengei, rengei ni iru nien, berarti mutlak sah. Daya mahi ragu-ragu, panjang ni iru, arete teka penekanan kalimat, berarti bujur-bujur iri. Hanye untuk sa pertama dan hanye untuk sa terakhir. Jadi untuk iti, aku nunti, daya kayu iti keluar ke kawan lewunan, aku nunti dulu inun kayu iti manaun kedua belah pihak, inun maksud sampai ke PPK kayu itu. Kalau aku nunti itu. Bujur, kayu udah kami. Terima kasih. Ina pada aku harus kesempatan. Ina bujur ma kami. Da inun eku bujur ma kami. Aku hang malem ina amau sarita ni. Amau sarita ni. Da inun hampe ni iri hanye kakau kayu iri. Aku pa katangan sa ngarap. Nah, itu nang ngarap. Eau here. Eau ku da. Da dia eau ku. Da aku sa karasa. Si Sila anak ku. Iya. Daya aku panjak makita ni lah. Daya hingka aku mihawuntung ni Antona hanye iru. Aku mihawuntung 4 bulan, si Antona ane mahi. Sadi iru. Ane mahi, aku pakaitung, aku mihawuntung itu, aku ulun gagah. Iya. Begitu ulun gagah, niya tau pakaitung, tau, itu tentang inun ngaran nu barat. Itu nga ni, sabat. Ratung mahdi, inun iru. Ane, letai mu, ane mahi. Dapat pendarahan, kita kira ku. Pertama ni, puji Tuhan, Tuhan tidak menginginkan dia iru mahi. Bahkan hampe menderita si. Itu nomor 1, antuh hajat kami. Dan karueh pada aku kaya patauan dari ka, dapat itu amau ni. Daya amah ni ape gaha keyau, da gaha, kami rueh da, masuk rumah sakit. Hanye masuk rumah sakit, kita aku mendampingi, da kesulitan kami. Da inun eku, hanye iru gaha masuk rumah sakit, hampe 10 kali. Hang 10 kali iru, telu kali koma pakarasa ulun, naan hampe di meja ku. Hanggang hampe masuk ruang ICU. Iru amun hampe iru. Huang karasa ulun. Hanye sa karasa, hanye kawe sa parasaan ni hampe hanye kamu sadar iru. Hawang iru, hawang inun ngaran hanye kamu sadar iru. Aku hene ni antuhan. Da anak ku nahu. Inun ngaran ni, kami na matueh, antuh ku matueh. Da inun, da here ani, amah ni iru, hingka tata hampe ani ni, hau pa upu eleh, anak kami rueh mahi. Iya, mahi, lamit pa upu, hingka pa upu, banantu gi mahi. Bahkan amah ni gaha kaya, usu bang hanye sakit iru. Nuyu ani, kuna hinang narangan. Eku, iya, nuyu ani yatu, nasa hinang narangan. Nuyu ni anti. Eku kai paksa-paksa, sa hanye narangan amun sa niyu huan batsir. Inun nu sa hanyu, eku. Eku ni sa hanye na. Bahkan, hang ingaran ni, hawa, sakit ni lah hanye na, hang 10 kali masuk rumah sakit hang atau hang Babat, rueh kali kami ramah hang Palangka Raya. Iru kami rueh bahajat. Bila kami kahaba anak nantu, bahkan kai madungon amun kami ilaku, kune halai murehan kami. Apapun yang terjadi, kami ilaku. Iya. Iru kami ilaku, kudas ane hormat. Ane here bula ku yari iru. Biar kami yau naun iru. Harawada kami hang hajat. Da amah ni ini, kayu minri, baya kami sa kami hang arai. Dahil nakiak na tung kapang kami minai, jari ulun. Minai, kami antuh ku, welum hampe matei. Iru puji syukur kami. Dan karueh pada, hanye, hai na, hajat kami na. Dan ye, naan lagi hajat kami, isa lagi. Hanye iru pas amah ni masuk rumah sakit ma Palangka Raya. Tanggal 25 wulan 2 taun ya. 25 wulan 2 2019 yari. Ku papa ne, hanye rumah sakit. Si Antona mahi iru sana. Lagi, hampe mahi bayangan ni masa tiba kami anak narangan, kisah ni. Eau ni, amun tarueh na diya pa anak eni, pa anak banantu eni, keru kayu nantu eni, kabi musu ni, nahira anak buah ku eni. Tarueh eni, naan eni, hajat eni. Sa inun lagi aku sa manuhin eni, macam-macam. Hanye iru piye, takam nyaksi ni, antuhan kami sa antuhan ni. Eku, te inun. Te inun, eku, sa kairu, eku di hanye. Dahil ni sa artis lain, eku na iru takap na eku. Kuha ku yung dahil andala ku. Eku kayu na kayu. Iya, dahil aku kayu yung tadi. Iya, anu aku. Na, eka sa kayu, ulu ka ku, kaya sa andu, na ang latu niya mu. Ngita waktu butit, aku na sikat. Jadi apa rau gani iti, iti naman Gunung Perak. Na atet, daya here ngadian sagar pute hi iru. Daya anak kami, aku ina sadi, kami na dime taun muneng aja bu. Jadi, sadi ruh bang taut, suai ku enem iru, abang ubek na na, aru tuu, ekat nonton badiat ni. Nah, ari, hawa ku kami hajabuk kairu. Hanye enak, minta kairu, gaha, gaha senga, yuk, ni pagkawin namu sikit. Bari, ina mamau, pia pakalu, pia pakalu. Inun sa kabana, kunu kuina. Ari, sa pia pakalu, pia pakalu. Ari, jadi, setelah aku atau yu, jadi gunaan kami, ya kunu sa kabana, alayaw ya, kuina pia pakalu. Daya nya makayu, sa iri kahinung badiat, jadi, badiat iru kiau, erai, dua, telu, epat, lima, enem, pitu, walu. Jadi iru kiau ni pia pakalu. Ari, jadi, nah, hampe kesempatan ina, anak kami ina hampe kaaba pikir hitungan ni. Jadi hanye kayu ni dia ina jadi aru. Bujur, buat ni iru, ari kuak, jadi badiat ina adalah haut. Antuhan, mati hanye di halus ya. Pia pakalu dia, erai, dua, telu, epat, lima, enem, pitu, walu, iru pia pakalu. Terima kasih. Ya, jadi hanye tentara masuk ke Catam, Catam puang lulus. Terakhir hanye bulu masuk ke terakhir, masuk Bintara. Eau dia amun anak iti tau lulus die, aku nganyu ma hanyu dan takam rame-rame ngintai. Puang lulus, seharusnya hanye hang Catam ni lulus, sa puang lulus. Kenapa hang Bintara jadi lulus, puji Tuhan? Jadi pipire ulun nanti ni bahajat kairu, kita aku lagi nganik, hampe aku hang hampe nuku ya tetap nahan. Tapi harapanku ada tamat bahajat na, contoh ni kala hababai. Hitung na hababai ru haut matueh lagi teka ku, nu umur 80-an, eau ni iya masaniki, amun anakku di eau ni, tau welum patut kala ulun, pakai hanyu meng eau ni bawayak. Jadi wau ayah iru sehat, hampe bulu hampe nganak darangan, mata iru ane pakolen, awat iri harus angka di, mulek hatilah, maharuk natampah haruk, jadi sa naalap, iri harus sa naalap ina bawayang. Pakai yo mang ari, jadi ari aku na pakayu, dari iru naan aku sa pakayu. Dapat sa ale mang ari, hari, umpu ni, amun tai kada kawa, kena ulun kaya. Asal pian batataku, kena ulun matol. Ha, kalau ni tau, ini, dari set sa nanai mababai, rami ngeru, nano, bulu ngatur, bulu kakah nenek enak, wala ri habul. Itu hamotoi, hang katutung, kumurut, lang, dari sa nanai ngeru, bulu ari, umpu ni ma wayang ho nakajak. Musik, ya, jadi musik peperangan, pangapun puluh lain. Balik peperangan, wayang babur, ho main suluh kali, dami ho ganti wayang babur, dami ganti wayang babur. Naan, kalau di, mang, kenapa nang wayang tu kadada kisahnya? Langsung bakalahi kaya itu. Ini bukan, ikam tu orang kada tahu ya, ni wayang ini sudah basual di dalam pati, banyak kaluar, langsung bakalahi. Jadi, iru lah tapi iru sekedar lagu, anu. Terima kasih, hajat iru kan Tuhan yang Rengi. Jadi, iru ringan kunin, amun naan, anu, midi ma Palangka Raya. Ubat iru, pantang nguta susu ngan nguta atelui. Amun udi operasi, ari, kalang ngejahit nanam ni. 3 bulan, hanyu iyuh pagawi, ari, nggar ngerak minum. Iru nano. Sundi, negara anakku, ngaran ni Pinang Haw. Kami kira kuiru, bahasa takam ru Pinang Karo. Jadi, iru, iti pada malam ina, aru takam senian Rengi, iyu lah ineh amah nu, Rengi anri Roy. Kasih sayang ineh amah anri naun. Ari tau bahajat, antuhan tadi pakai takam bahajat. Antuhan itati pakai takam banasai. Antuhan huang agama pakai takam basasaat. Pertama, huang ngatur pamelum naun rueh. Mudahan naun rueh welum, kajajari, aru, kala kakau kayu gunung jarang iti, kala kakau kayu Gunung Perak ina. Tau mawua uang madu, mawua amas, mawua intan huang kehidupan naun. Kaya berkat-berkat Tuhan, kain die warna-warni huang pamelum naun rueh yang akan datang. Jadi untuk iti, Tuhan memberkati. Ekat ni, takam baik ngali kayu iti. Ada yang permintaan, die selalu menurut dulu ni, mana saya ni lah. Ya. Ani dua ya. Saya aja saya mencari mana, asal mana saya ni. Ya, musik. Ini pakayu yang ada, ada tulak nu dulu nih. Awe, aku, awe, mama. Di ngetas pengantin deke, ineh amah, kedua belah pihak. Aku awe, aku tuh. Ramuan tarian ruang wundrung, labuan Gunung Perak, serta Bulat. Jadi tarian ini mempunyai pesan moral untuk mereka berdua. Jadi ini ingat tu, Rene dan Roy, ini adalah mempunyai pesan moral yang sangat luar biasa lewat kayu yang ada. Karena tarian ini perpaduan antara wadian laki-laki dan wadian perempuan, mereka menari bersama-sama dengan penuh kebersamaan, dengan penuh sukacita dan kebersamaan, juga dengan canda dan tawa. Jadi oleh karena itu, harapan kami juga perlu kalian ada kekompakan, perlu ada kebersamaan, juga ada canda tawa dalam keceriaan dalam rumah tangga. Demikian juga sampai mendirikan Gunung Perak. Gunung Perak ini adalah gunung pengharapan dan cita-cita. Semoga hidup kalian nantinya, walaupun ada angin badai menerpa, tetap sekukuh gunung tidak mudah beranjak ke mana-mana. Demikian pula, tetap pengharapan kalian lurus hanya kepada Tuhan.